Nomás. Mira, yo soy música de Quitumba Grande, que sé tocar rondín, y sabemos grupo de mujeres bailar en Día de Mujeres. Y presidente de aquí de comunidad de Quitumba Grande, parroquia Imantag, cantón Cotacachi. Y ñukami kani kay hatun Quitumbamanta. Ñukami yachani rondín tocanata, ñukami tantanakushpa bailanata. Ñuka ashta zapatianchik, ñukami kani kaymanta hatun Quitumbamanta, parroquia Imantagmanta, y pertenecini cantón Cotacachiman pertenecini, pero ñuka shutika allipachami Rosa María Azucena Lita Patunmi kayka. Ya. Pay.